Ma dua ma cieŋ bɛl ji̱ ku lith lith jiɛma ma kɔn kuën ma. Kɔn kuën ni grade 12 ka ma ŋɔ ma da mar ma. Wa, ba kuny ni ko, ala ŋi̱i̱c mi dee nɛy dee. Kɔn dee nɛy kä complain kɛ a bi kuri dee. Ala nɛy kɔn dee, ala kɔn dee wut cɔl i̱ ran ɛ gaŋ i̱ jɛ. Ran mi la jaŋ na pil. Kuri dee, te duɔk gäk, lo ɣɛy wun a, wun a nyi. Kɛn a puɔ̱n di na. Cäŋ ni a puɔ̱ny thak kɛn a ja̱ inɔ. Dee mɛ dee nɛy dee, dee mi ci nɛy gɔny dee. Dee bi kɔm. Dee nɛy cu nyuɔ̱th kɛ bɛ te bi yɛn 2024 mɛ dee. Dee ran cu path. Dee cu gɔma, ni ran path. Ma min te wi̱i̱dɛ tɛ ma tinen kä nyuur yɛn mi wet yɛn path. Bä rɔ ŋa̱p wä bä wä ni kä Asia yɛ ri kɔt. Ok, yɛn go̱o̱r diw kä Libya diw kɛn. Bä wä Libya yɛ kɛn yɛn kɛn ma. Ma. Ma gɔr, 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 gɔr a bia mɛt de ma cikɛ wä loŋ. I̱ wä jek ala ma mɛ cɛ la car nɛ. Kɛ wä. Ka ŋuan kan ka cak la jɛ kä Europe ni dee cɛŋ lo kɔc puɔ̱ny ni. Ni lo cak ni ji̱ lɛ dɛ mɛnɛ. Ai, bä jɛ jiɛŋ ma. Ai, ma tɛ ba ku gui̱ny ni ta̱a̱ dɛ ma. Ba wä jɛ. Ni ba lɛ ma. Ya, ma pastor kɔn ma, pastor dan la go̱o̱r di tem di tem. Oh, gua ma ba ti. Pastor, pastor ga ni ba ga. Oh, mal. Dere. Mal, mal, mal. Ara mal. Tin, tin. Kɔn a thin. Dere, uncle. Mal ba. Dere, dere. Yɛn a thin. Mal mo gua, yɛn a thin. Kɔn a thin. Oh, kɔn a thin. Ya buri de. Ya buri gua. Pastor ga an ga go̱o̱r te mi de te ye ga. Oh. Nɔmɔ ni ɛn ɣöö go̱o̱r ɣöö di go̱o̱r ji̱ kɛ jɛ ni ciaŋ ɣöö di thiec kɛ jɛ. Go̱o̱r ɣöö ala ɛn tëë kɛ kɛɛl mi go̱o̱r ɣöö bi thiec kɛ jɛ mɛ wi̱cdɛ dhal ɛlɔ̱ŋ. Oh. Ala duɔ̱ɔ̱p in wäkɛ na ro̱l nhial kɛnɛ duɔ̱ɔ̱p in wäkɛ na ro̱l jɔɔnä. Tɛ go̱o̱r ɣöö di da̱a̱k ɛ gɔaa. Duɔ̱ɔ̱p wäkɛ na ro̱l nhial min tëë kɛ stem ni kɛ duɔ̱ɔ̱p wäkɛ na ro̱l jɔɔnä min thilɛ stem kɛ jɛ. Tɛ go̱o̱r ɣöö nɔmɔ di lat ɛ gɔaa. Oh, kulɛ thiec ni ŋu puɔth kɛ duɔ̱ɔ̱p wäkɛ na ro̱l jɔɔnä. Ɛ jɛn ŋu puɔth kɛ jɛ mɔn. Kɛ thiec gɔaa gat mar. Ɛ tɛm min bä ku lar jɛ. Ala duɔ̱ɔ̱p rɔ nhial tëë nɛy ti ca go̱r thi̱n. Ok. Ala kɛn nɛy ti ca go̱r tɔ̱ ti cikɛ duɔ̱ɔ̱p biɛn ni ti kɛn ɣöö rɛl kɛ guɔ. Mɛ lar ji̱. Ala duɔ̱ɔ̱p cieŋ nhial kɛn in ji̱ nɛy rɔ̱ thi̱n. Ɛ jɛn te nɛn gi̱th kɛ mi bɛ. Ala duɔ̱ɔ̱p mɛn mɔ ma̱a̱nyɛ ni. Ji̱ nɛy ti kɛn duɔ̱ɔ̱p biɛn ti kɛn ɣöö rɛl kɛ guɔ puɔth cikɛ dul thuc ji̱ dal. Ɔy nɔ. An kɛl nyäk ni rɔ pal mi ti̱i̱t ɛ. Pastor gal. Pastor la dɛ gua kɛn wä lɔy. Ɛ jɛn lat ji̱ thuɔ̱k ɛ rɔ mar. Ɛ jɛn lat ji̱ thuɔ̱k ɛ rɔ mar. Kɛn wä lɔy dɛ. Mi ji̱ engineer, mi ji̱ engineer, ka̱n wä dɛ gɛr ji̱ gɛr in nhial di pän. Huh? Mi ji̱ engineer dɛ gɛr ji̱ gɛr in nhial di pän. Pastor, pastor luri ni. Ɛ jɛn guarɛ, ɛ jɛn guarɛ. Wah, la dɛ gua. Ɛ jɛn guarɛ, ɛ jɛn guarɛ. Pastor. Ma pastor yɛ wee loŋ ma. Ha? Pastor yɛ tɛmɛ jɛ kɔ kwan. Ok. Tɛm tɛlɛ. Kui̱ tɛ ba wulil ko ji̱n. Kui̱ ta wä ji̱ kam ji̱ kän lo ji̱ wä jɛn ŋɛl ji̱ wam. Ko tɛ la thoŋ na rɔ ti pal tɛ la thoŋ rɔ pal ji̱ kä ji̱ ni kä wa ji̱ ni ri wa bɛ wa. Ɛ gat ma cu na ca na kuɔth kɛ gat. Mu cu kɛ lim nat. Mu wa kɛ lim nat. Wa, ma dee ku rɔ, mu wa kɛ lim nat ku rɔ bä kɔn ku puɔ̱ny. Ji̱n puɔ̱ny, ji̱n bä kɔn ku puɔ̱ny nɔ. Puɔ̱ny ti kɔn ku puɔ̱ny nɔ. Malɛ. Hello. Di la rɔ lɔc tɛth yɛn i̱ dial tin guɛc kɛ video mɛ. Di lan wä. Cikɛ yɛn i̱ dial tin la nyur kä grade 12. Bi car jɛ gɔaa ɣöö mi ci pel, bi car jɛ gɔaa ɣöö di wä kä Europe, di wä ket yier. Dee la rɔ ji̱n mi ci gɔaa ri nyan. Cu car ɣöö ji̱n di rɔ du nɛk di wä ket. Car ɣöö cäŋ jɛn di na wä luɔk kɛ puɔr bɛl da wi̱n. Ci car ɣöö di na wä lɛt kä ti jiɛk. Gɔaa, ci bɛ rat tɛth ko cia video mɛ cia guic. A thuɔk mi guic kɔn a duɔp cäŋ nɛl la jalat kɛ kith tɛmni. Kä ba duɔp wä mac ba lat a puɔth a puɔth. Mɛn jɛ luɔ̱cni kä kɔmɔni mɔ tɔn man go̱n ɛ dɛn ɛ luɔr a ŋa̱c. Ok. Gɔaa nɛmɛ mi dee cuŋ thaat ti kɔn la ji̱n kɛ lɛl rɔ. Ala ji̱n gat maar. Ci guic lo̱o̱ ëë ci piɛl kɛ lɛl rɔ. Ci guic ni wä di wä kɛ Libya. Cɛ gɔaa nɛmɛ ben wä di wä li̱w ni ji̱n. Nyɔk la ya lueek ɛ lɔŋ a bol. Bol bɛ rɔm la lueek yɛ lɔŋ ni ciɛl kɛ jɛ nɛmɛ cɛ gɔaa. Cia liŋ. Ala yaŋ la kɔk gat maar kiɛ puɔn mi la kɔk bi duɔ̱ɔ̱k. Jiɛn kɛ jɛ bi kɔk ti liŋ cɔŋ. Di liŋ mi kɔk di liŋ mi di liŋ mi kɔk di kɛ. Di la. Ala bi liŋ kɛ mɔ tɛn lɔŋ di kɛ ni wä to̱o̱k kä wä ni. Di liŋ mi kɛ jɛ bɔ ci la. Jɛn. Di wä gɔaa kɛ wi̱c in bäth kɛ yio̱w di gɔaa kɛ yio̱w di kɛ yio̱w. Jɛn gɔaa ŋa̱t yio̱w. Kiɛ mi ci guic di lo̱c di sim pla yio̱w wä. Di na lo̱k kɛ puɔth kan. Ca la di man a lo̱k. Mi nan ca lat wä bi cuk guic kɛ comment mi di comment kɛ wä na mi la ŋäc di thin a ko̱o̱r. A lat kɛ nɔnɔ ni ciaŋ is tem ni kɛ na ŋa̱t mi a lat di man a ni gɔy. Jɛn ta̱a̱ di thin a wä ni nyɔk wä di ni support bä. Kɔn diaal support ni. Kä platform diaal.